Morgen, Jörg. Guten Morgen. Jetzt ist endlich der Tag. Lass an. Jetzt geht's los zum Lesen. Sag mal, Jörg, kann das sein, dass wir keine Munition mehr haben? Hast du deswegen den Pistol daheim gelassen? Ich glaube, das ist mittlerweile auch nicht mehr wirklich legal. Ah. Also deswegen. Gut gemacht, Hermann. Und? Danke. Wie ist er dieses Jahr? Wird man dann sehen. Trauben sehen gut aus. So, wie sieht's aus nach der Hälfte? Ja, gut, also Trauben sind ja schön. Das ist net, aber man guckt ja mal, dieses Jahr gibt's nicht die Menge. Also man merkt die Trockenheit, man merkt es schon. Aber wenn ich so angucke, die Wespen, die sind sehr zufrieden damit. Also Qualität, nicht Quantität. Ja, wir gehen mal schon von der Qualität aus. Das, okay, das funktioniert dieses Jahr. Gut. Na, Halbzeit ist doch gut. Vespern. So, und weil der Jörg schon wieder im Geschäft ist, fahre ich heute abliefern. Hab's auch hergeschafft. Jetzt bin ich schon ums Eck rum. Jetzt dauert's nicht mehr lang. Und hier ist die Judith. Die Judith ist Begutachterin, oder? Genau. Worauf kommt's an? Dass die Trauben auf jeden Fall nicht faul sind und dass sie auch nicht so einen essigen Geruch haben. Ja. Genau. Aber die sehen ganz ordentlich aus. Ich rieche auch keinen Essig. Genau. Wir haben auch gut aufgepasst beim Lesen. Ja, das sieht man. Sehr schön. Alles okay? Ja, super. Dankeschön. Gerne. Ciao. So, und da muss man warten, bis es grün ist, dann fährt man ein Stückchen vor und dann kriegt man nachher die Öchslezahl angezeigt. So, die leeren Zuber habe ich wieder gesichert, damit ich gut heimkomme. Was ist unser Ergebnis? So, da bin ich wieder. Ah. So, Traubenanlieferungsbeleg. Heidenei. Bei unsere Burgunder, da hat man früher in den 80er Jahren, wenn ich mich noch erinnern kann, wo noch keine Mengenbegrenzung da gewesen ist, da hast du als mit 80 abgeliefert oder 82 Öchsle. Und jetzt bist du ja fast bei 100, also sehr gut. So weitermachen. Aber jetzt ist Feierabend, jetzt trinken wir erst was. Jetzt gibt's ein Gläsle Burgunder. Ja. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes geboten.